Fakamanatu fakaʻosi ʻo te ʻaho manuʻia ʻo te ʻAliki Hau ʻo te ʻatu laulau, pea tou hoko leva ki te taʻu 2000. ʻI ʻUvea nei, neʻe tahi fakamanatu pē te palokia ʻi tona ʻēkelesia. ʻAho maʻuhiga ki te lotu, feiā ki tonatou maʻuli fakafenua, ʻi tona ʻaluʻaga ʻaē kei maʻuli ia tonatou ʻaliki hau ia Lavelua. Maʻuhiga ohagē ko tona fakamanatuʻi mai e Sagato Mateo ʻi te ʻevaselio ʻo te ʻaho, neʻe talanoa ai ki te fia mālalo, vilitute neʻe maʻu e Sesu, pea tonu ke maʻu e te tagata taki fuli pē maʻuhiga ʻi mālama nei. ʻAho ʻo Sesu neʻe hagē pē he Tominika māhani neʻe lavaki. Ko tona kehekehe pē he neʻe fai ʻona teuteu ke matamata lelei ʻi te potu fakafenua. ʻE mole pē hagē ʻe kei tatau te tui ʻa te kāiga lotu ʻi te kamataʻaga mai ʻo te lotu iā tātou, ʻatatou kui, pea mo te temi ʻaenī. ʻE mole lā mahino pe koteā lā tona tupuʻaga tāfito ʻo te ʻu koga ʻaia, pe ko te kua feliliu ake pē ʻo te temi ʻaenī kua tou fēnei ai. Ko te fakaʻamu leva ʻaʻaku ʻo ʻuhiga pea mo te koga ʻaia. Tatau pē ʻi te ʻaliki hau ʻo ʻUvea, feiā pē ki te ʻu ʻaliki hau ʻo Futuna, koteʻuhi te potu fakalotu ko te tiosesi pē ʻe tahi. Ko taku fakaʻamu pē ʻi te taʻu ʻaenī ka tou kaku atu ki ai, ke ʻi ai ni tapuaki kehe mo ni manuʻia ʻe feala ke tō kiā nātou tokotolu ʻi te ʻaluʻaga ʻa tanatou takitaki ia te pule, te ʻu puleʻaga fakahau, ke toe mahikihiki ake pea manuʻia age ia te ʻaluʻaga ʻo te maʻuli ʻo te kāiga ʻaē kua fakalogo kiā nātou. Ke toe foaki mai te ʻAliki kiā nātou ʻaia ni mālohi, tatau pē ʻi te ʻu mālohi fakasino mo te ʻu mālohi fakalaumālie, ki te faʻu ʻo tonatou maʻuli fakahau pea mo tanatou takitaki ia te maʻuli ʻo te hahaʻi ʻo te tiosesi ʻo ʻUvea mo Futuna. Neʻe tahi fakamanatu e te kāiga lotu ia te ʻaho ʻo Sesu ʻi tona palokia, kae neʻe fakahagahaga fuli pē ia te ʻu teuteu fakalotu pea mo fakafenua ki te ʻAliki Hau ʻaē ʻi lagi pea mo te ʻafio ʻa Lavelua. ʻI Sagato Soane, neʻe fai te kātoaga e te palokia kātoa ʻo Hahake, ko te kolo Folau Fakatē neʻe tali hahaʻi pea mo taukava. ʻAho tapu, ʻaho 21 ʻo Novepeli 1999. Neʻe lahi ia te feʻuiʻaki neʻe manuʻia ia te ʻaho ʻi tona mokomoko feiā, ko ni kalasia neʻe maligi ifo mai lagi kiā Lavelua, ke manuʻia kehe ki ai ia te ʻaho ʻo Sesu, kae tāfito ia tana taupau ki tana hahaʻi.